'Iorana te mahiŋo ta'ato'a o te kāiŋa, i a au ia 'i roto i te vaha o te Tahu-Tahu, he vaha e tahi mo riva o tātou mo 'a'amu i te me'e tahito, i te me'e rapa nui mau era, te vānaŋa, te mana'u mo mahia atu. Te mau 'aŋarinā, he vārua o te henua. 'Ite 'ā pa'i kōrua e ŋā hoa ē pē nei ē, mai te hora mātāmu'a era 'ā, mai te hora pako'o mai era 'ā o te rapa nui, mai Marae Reŋa, mai Marae Tōhia, ko Hiva ki 'Ōvake-vake pa'i e kī era, 'e hora era o Matu'a i vahi era i te ŋā poki, i vahi era te taŋata mo e'a mo kimi i te motu, porque rā ŋā henua ko ha'amata 'ā ko emu-emu 'ā 'i roto i te pari-pari o te tai. Haka rē pa'i ki a me'e, ki a Kuihi, ki a Kuaha, he vārua mo hia mo oho mai pa'i i te pahī o te 'ariki, ka tomo rō ki Rapa Nui. 'Ite 'ā pa'i kōrua pē nei ē, te vārua me'e faufa'a, me'e nui-nui 'i roto i te tātou mana'u. 'Ina pa'i ko rehu i a kōrua pē nei ē a Kava Tu'a, Kava Aro, he vārua, a Kuha e Rati, he vārua. Pē ira 'ā ta'ato'a kona o tātou e noho nei 'i ruŋa i te kāiŋa nei 'ī, o Mata 'Iti, o Mata Nui, ko te Tapa Ruŋa, ko te Tapa Raro, e ai rō 'ā te vārua o te tātou hua'ai 'i te ŋā kona era. 'O ira, me'e hope'a o te faufa'a, me'e nei he 'ite ō'ou i te mo'a i te kuhane, i te vārua o tū kāiŋa. Mo tu'u kōrua ki campo, mo ai ta'e o kōrua te kona, ana tunu-tunu te pani, 'ina ko ohu. 'E, 'anīrā, nei, tāpati ena, mētera 100, mētera ko nui, ia, ka ohu era pa'i ki rā ŋā vārua era o rā kona, he mākota atu te vārua o te kona ra'e era. Ia, mo ai he kona o kōrua mau 'ā, o te kōrua kāiŋa, o te kōrua mata, o te kōrua paeŋa, ka ohu. He dueño mau 'ā kōrua. 'E, 'i roto i te tātou 'a'amu, te vārua, he 'aku-'aku, 'e, ko Hiti Rau, ko Nuku Te Maŋō, pē ta'e 'ite kōrua i te 'a'amu, he 'aku-'aku te ŋā me'e ena, e rā pa'i tō'ona huru pa he taŋata era 'ā, era 'ina he kiko toe o ruŋa i te hakari, he topa he ivi. Pē ira pa'i i take'a era e Tu'u Kō Ihu, 'e, i a Hiti Rau, ko Nuku Te Maŋō, o rā nu'u pa'i, o rā ŋā vārua pa'i te henua te haka 'ati. Ia, pē ira 'ā, i uru i oho mai era te Katorika ki roto i te tātou ha'atere, ki roto i te tātou mana'u, tari mai te rāua mana'u era pē nei ē, he tātane, he ti'aporo, ŋā me'e era pa'i he 'aka tahiti, 'e a tātou pa'i he 'aku-'aku, he vārua. E rā te me'e tako'a, vārua hauti. Vārua hauti, ko te ŋā vārua era i mate era 'ina he riva mo oho, ko te me'e era e kī era pē nei ē, kai haŋa a au mo mate, i mate ai, 'o he rei e te pere'oa, 'o he ai te 'ati, ko te ŋā vārua era 'ina kai haŋa mo mate, 'e i mate rō era. 'O ira e kī era he vārua hauti, porque ko hauti 'ā, ko ha'ere 'ā, e kimi 'ā i te taŋata mo uru mo 'ōkupa i te hakari pa'i, porque 'ina kai haŋa a rāua mo oho, vārua hauti te me'e era e kī era. 'E ai rō 'ā tako'a te vārua o te kona, o te kona. I a au hā'aura'a atu i e tahi me'e. E toke rō 'ā a au i te potu i tō'oku pāpā, he tuhi au ki tō'oku taina, porque 'i te me'e era tō'oku pāpā ko ma'u rima 'ā i a ia pē nei ē, e toke rō 'ā i te potu. 'A 'ai hā'aki pē nei ē, e 'omo rō 'ā a au? O te vārua. He kī e te vi'e e tahi, mātou i oho mai ai i ta'a poki era u'i paurō te pō, e hīmene 'ā 'i ruŋa i te tumu. 'E he 'ui e te rua vi'e, e rā e tahi me'e, he aha e ma'u ena i te kōhou, e hū rō 'ā ki roto te haha, 'ai ka hoa te ma'ahu. Pē ira tō'oku matu'a tane, ko Ioteve, i 'ite ai pē nei ē e 'omo rō 'ā au i te potu. 'O ira i haŋa atu ai mo mahia atu ki a kōrua i te me'e nei. Ia, mo tomo o te vaha nei, 'ī he mahia atu i te vānaŋa tako'a tupuna. Vānaŋa nei, he nia-nia. Me'e he nia-nia, ko te nu'u ka taŋata 'o ka vi'e, re'o reka, 'o re'o nehe-nehe mo hīmene. Me'e nei, me'e faufa'a e te mahiŋo ē, he mahia kōrua ki te kōrua ŋā poki. E 'ui-'ui ki te matu'a, e vānaŋa ki te matu'a, 'e 'o ŋaro te tātou 'ono. Māuru-uru o te haka roŋo mai, tāpati ena piri haka 'ou tātou hai tētahi huru o te 'a'amu. 'Iorana.